Zordi nou finn pas divan Lakour Siprem, kot ena de ziz ki pe ekout sa ka konstitisionel ki monn mete. Monn met li akoz tou dimoun ki marye ek enn Morisien, ek lerla inn gagn sitwayennte. E kan gagn sitwayennte dan sa fason la, konstitision dir ou entitled, ki enn mo bien for an angle, entitled a sa sitwayennte. E lerla, on dire ena nouvo lalwa ki'nn pase dan parlman, e ena de sela ki lerla. Une interview hier. Donc, je jette ça. Donc, je peux venir prévenir la presse. Pas d'interview ici. Nou ena enn drwa akoz nou marye ek enn Morisien, ek nou lerla apply pou sitwayennte. E dan konstitision, li dir nou entitled a sitwayennte kan nou gagn li, ki enn mo bien for an angle, kouma dimoun ki konn angle pou rekonet. E antretan, lane dernie, nouvo lalwa inn pase ki dir ninport ki premie minis dan Moris pou kapav ras sitwayennte enn dimoun ki'nn gagn sitwayennte koumsa, swa enn zom oubien enn fam ki'nn marye ek enn Morisien, ki'nn settle isi. E nou pe dir ki sa nouvo lalwa la, li pa, kouma dir, korbor ar konstitision. Li pa an konsistans avek konstitision, ki tou bann lalwa bizin anfet ete. E zordi, plizier fwa, seki inn arive, li 10em fwa nou vinn divan Lakour Siprem, e bann lezot fwa nou'nn vini, li ti, zot apel sa pou mention, kot vini ek prezant papie ek sa. Kouma dir, met ka la an ord de kote. E zordi, 10em fwa, li pas divan de ziz, ziz Chan Kan Cheong ek Balagi. E seki inn arive, se nou dan enn staz preliminer kan pe tann ka la. Savedir enn staz preliminer ki apel an latin, boukou latin, in limine litis, ki vedir kot linto laport. Kouma dir, pou rant dan lakour, bann dimoun kote gouvernman, savedir bann avoka Premie Minis, Attorney General ek Leta Moris, sa bann avoka parke la, zot inn dir, mo pena drwa met sa ka la, parski, kouma dir, mo pankor dan leka, zot pankor met mwa deor, mo pankor soufer okenn prezidis, e zot inn argue osi ki, de tout fason, mem si inn dir ki enn Premie Minis kapav met dimoun kouma mwa deor, dan zot prop desizion san donn enn rezon, ki anfet li pa vreman san donn enn rezon. Li'nn dir sa, hein? E lerla, de nou kote, nou finn argue ki enn dimoun ki dan sa pozision la, li deza ena enn sel remed, se pou dir, kouma ou gagn drwa dir dan de seksion dan konstitision, hein, 17 ek 83, ou gagn drwa met enn ka, si ena nouvo lalwa, si ou met ka la dan 3 mwa, ki nou finn mete, nou gagn drwa pou dir sa nouvo lalwa la, li al ankont konstitision, li al ankont boukou mo bann drwa. E alor, nou pe dir li deza afekte mwa, e li kapav afekte mwa, akoz mo aktif dan sosiete, dan politik, mo kapav menase par sa expulsion oubien banisman, kouma dir, kareman. Alor, ala li la, seki inn arive aster la, li inn pran enn 2 er tan par la dan lakour, e aster la, avoka de kote, nou avoka, mo bizin dir, zot pe travay pro bono, ankor latin, ki vedir san pran enn sou, akoz zot krwar ladan, nou de avoka, Met Domingue, SC, avek Jean-Claude Bibi, avek lerla Aisha Jeewa ki nou avoue. Me avoka de kote pou soumet tou zot bann argiman an ekri aster la, e lerla zot pou esanz dokiman, e lerla fer bann soumision ekri final pou le 26, mo pe dir bien la, 26 septam. Pa le bann fos nouvel, hein. Alor, ala kot nou ete zordi, me ka la, nou bizin dir, inn demare bien, nou gete si nou gagn seki apel locus standi, si wi, lerla vre ka koumanse. Ala li la. Si ena kestion?